ཤི་ལ་གང་ག་གི་དེ་ཤིན་ཆད་དེ་མ་མ་ཟེར་ལ་གི་ཉི་བུ། ད་སྤྱིར་བཏང་ཨོ་ཐ་སྣང་བ་མ་འདྲ་བ་ཁེ་པོ་ཤི་ལ་གང་ག་ཤོ་ཨུ་ཕ་དང་ཨོ་མ་སོན་མ་གང་ག་ཨུ་ཕ་མ་མང་པོ་པུས་ཀིན་མང་གི་བ་ལ་བདེན་པ་རང་ཉིད་ལ། ནི་ཨིན་ཡེག་པ་པུས་ཀིན་ཤི་ལ་གང་ག་ཤོ། ནི་ཨ་བབ་ག་རྣམ་ཤེས་ཁེ་པོ་ག་ཕྱག་ཞུ་ཁན་ཡེག་པེ་མོ། ཆང་གར་པ། སྐད་སྒྱུར་པ། ད་ཕྱི་གླིང་ད་ཝག་ཙ་བ་གི་སལ་ལེ་ཨིན་ཕུ་ལུ་ཨེན་སར་ཡང་ཨུན་ཅ་མེ་ཨིན་ཕུ་ལུ་ཨེན་སར། ཏེ་ནང་ལམ་ཅིག་ཊིག་ཊོག་དང་ཨིན་སི་ཊ་གྲམ་ནང་ག། ཨ་བ་ག་སེམས་ག་ད་བུ་ན་བུ་ཨིན་ཕུ་ལུ་ཨེན་སར་ཁུངས་ང་ཨུ་ཉི་བ་གི་ནི་ཨིན་ཕུ་ལུ་ཨེན་སར་ད་བུ་ན་བུ་ ཨུ་ཉི་རང་ཆོན་ཅ་མེ། ནི་ནམ་ནི་རོང་ཤི་ལ་གང་ག་ཤོ་ཨུ་ཉི་ཨིན་ཕུ་ལུ་ཨེན་སར་བ་རོ་དེ་བབ་ནི་མ་བ་རིན་དེ་ལ་མེ། མིག་གི་མ་མཐོང་མེ་རི་ནི། ན་གོ་ར་གི་མ་ཐ་ལེ་རི་ནི། ནི་བདེན་པ་རང་ཉིད་ལ་སེམས་ཁེ་པོ་རང་དབང་དེ་རིན་ཆེ་གོ་ལ་བདེན་པ་རང་ཉིད་ཤོ་རོ། གནམ་མེད་ས་མེད་རང་དབང་རི་ནི། གི་ཉི་བུ་ཨོ་མ་ཚུན་ཚུན་ཆོ་རང་དབང་ཨ་ནི་ཆོལ་མ་མྱོང་པ་ཨ་དེ་ཀེ། ཧང་ཏེན་ཆོལ་ལེ་ཁེ་པ་མ་སེ་བ་རིན་ཅོང་ཆེ་ཁེ་པ། ཨོ་མ་ཤི་ཉ་ས་ཨོ་ཨ་དེ་ཉི་བུ་ཉི་ཨུ་ཉུ་ཕྱག་ཞུ་ཁན་ང་ཕང་ཁོང་ཕང་ག་དང་ཅོར་ནི་གུབ་ཀེ་དེ་ཁན་ཚིང་ངེ་དེ་ཁན་ཨིན་དུ། ཧང་དང་ཐུར་ཅ་མེ་ཉི་ཡ་པེ་ཡ་ཉི་ལ། ཨ་ཏེན་འབྲུག་པ་དེ་གི་ཉི་ལ་ནི་ལྟོ་ཐུར་ཟ་ཉི་བོ་སོ་ལོ་ཐུར་མ་ཉི་ལ་ནི་ཟ་ལེ་མ་ལ་མ་ཁེ་པོ་བག་ཆགས་དང་ཨུ་ཉུ་གི་དབང་གིས་ནི་སོ་ལོ་ཐུར་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ཟ་ལེ་ཁེ་བ་ག་ནི་སོ་ལོ་ཁེ་པོ་ལེ་ག་ཐུང་ག་མ་ཤེག་ཉི་ལ། སོ་ལོ་ཐུར་གོ་ཉི་ཐ་ལ་མ་འགྲིག་པ་མེ། ལྟོ་ངམ་ཉི་ངམ་ཉི་སོ་ལོ་ཁེ་པོ་མི་གི་གོ་ཉི་ཆོ་ཉི་མ་འགྲིག་པ་མེ། སོ་ལོ་གི་ཀན་ན་ཚ་ལ་བུ་མ་འགྲིག་པ་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ལེ་གི་དུར་ཉང་མེ་ཁེ་ལ་མེ། ཨོ་ཉུ་བུ་ཤོག་པོ་མ་ཉི་ལ་མ་འགྲིག་པ་མེ། ཨེ་མ་ད་ཟི་ཤོག་པོ་ཧང་རང་མ་བི་ཡོ་ཆ་ཉི་ལ་ཕྱི་གླིང་པ་གི་ཨེ་མ་ད་ཟི་རིན་ཅོང་། ཨོ་ཉུ་ཨ་དེ་ཨའི་ཨིན་ཕུ་ལུ་ཨེན་སི་ཕྱི་ལུ་མང་པོ་ཤེག་ཅིག་ལ། ནམ་ནི་རོང་ཨོམ་བདེན་པ་རང་ཤི་ལ་གང་ག། ནི་ཨུ་ཉུ་པུས་ཀན་བདེན་པ་རང་ཉིད་ལ་ཨོ་མ་ཨུན་ཆོན་ཆ་གེ་བ་ལ་ཨ་ཏིན་པ་གི་མ་སེ་བ་མ་གཏོགས། ནི་མ་སེ་བའི་ཅན་གི་ནི་ཨི་ཉིང་ཡེག་པ་མེ་ཨོམ་ཨ་ཏིན་པ་ག། ལྷ་ཞི་ཁྲོ་དམ་པ་རིགས་བརྒྱ་ཨ་ཉེག་པ་གང་ག། ལྷ་ཨ་ཉེག་པ་གང་ག། ནི་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ད་སུ་ཕོ་རབ་མོ་རབ་ད་སུ་ལེགས་པོ་ཐུར་ག་ད་ཆོས་བཤམ་ནང་གི་ཞུ་ཁན་ད་བུ་ཨིན་ད་བུ་ཐུར་ག་མིན་མིན་དེ་ན་མེ་ཁ་བུ་མ་ཆ་ནི་མང་གི་ཡེག་པ་མང་གི་ནོམ་ཆང་། ཨུན་ཇུ་གི་ད་གི་ལ་ལྷ་རང་གི་ཉི་བ་ཨའི་བབ་ག་ཇི་ཨོ་མ་ནའི་བ་ག་ཡ་ཨོ་མ་ཨོ་ད་གུར་ནའི་བ་ག་ཐུམ་ག་ཆོ་གན་གུར་སེར་པོ་འོད་ལིང་ལིང་སེར་པོ་དུ་ལ་མེ་ཨུ་ཉུ་ཁེ་པོ་ནི་རྒྱལ་བ་རིན་ཆེན་འབྱུང་ལྡན་གི་ལ་ན་ཨ་ཉི་ཡེག་ཉི་ལ་ནའི་བ་གི་ཡིད་མ་ཆེས་ལ་ཨུ་ཉུ་འོད་ཟེར་སེར་པོ་ཁེ་པོ། ཨོ་ཨ་ཡ་ཨུ་ཐུ་ད་ཨ་ཡོད་ལ་ཉེ་ར་བབ་གི་ཙོང་ཐ་བ་ག་ནི་གུར་སེར་པོ་ཐུར་ག་འོད་གི་ལ་ཨ་ཉི་མི་ལེ་མེ། ཉུ་ཉི་བྱ་ཐབ་མན་ཆ་ཨུ་ཉུ་ཁེ་པོ་ཅོད་པེ་མ་བ་གི་ལ། ནི་ཨོ་མ་དབང་ག་ཀབ་ཀ་ཤོ། ནི་ཨོ་མ་ངོ་སྤྲོད་ཨ་ཉི་ལ་དཀྱིལ་འཁོར་རྐང་བཙུགས་ཉི་ག་ད་བཞེངས་ཉི། ཡ་ཨོ་ད་ཁིར་ཁིར་ཁེ་པ་ཧང་རམ་ཁིར་ཁིར་མ་མེ་ལོང་དེ་གན་ཉི། ཨོ་ད་མེ་ལོང་ཁེ་པ་ཤོ་ཨོ་ད་ཨོ་ད་ག་ད་གི་ལ་ན་ཨོ་ད་ཨོ་ད་ག་ད། ཨོམ་ད་ཨ་ཉི་ལ་ག་ས་བ་རེ་ད། ད་རང་། ཝའི་སོ་སོ་དུ་ཆ་དུ་ནོ་ཝའི་ད། ད་ཡན་བི་ལེག་བེམ། ཨུ་ཉུ་ད་ཁེ་པོ་ཤུགས་ཆི་ལུ་གི་ལ། ནི་དཔེར་ན་ཆབ་གསང་དུ་དེ་ཉི་བུ་ཨ་ཡུ་ལ་ཐ་ག་དེ་ཅ་ཅ་མ་ཅ་མ་ཧང་དང་ཉེ་ར་དུང་ནང་དེ་ལེ་ག་ཕེ་བག་ཙ་ག་གུམ་དྲི་ཐ་བ་དུར་ཆོ་ཉི་ལ་ཕེ་བག་ཙ་དེ་ལེ་ག་ད་གི་ལ་མེ་ཨུ་ཉུ། མེ་བག་ཙ་ག་གུམ་ཆོ་བ་དུར་དྲི་ཐ་བ་ཆོ་ཉི་ལ་ཨུ་ཉུ་གི་བ་མེ་བག་ཙ་ག་ཆབ་གསང་གི་བ་ག་ད་གི་ལ་མེ་ད། ཨུ་ཉུ་པུ་སིང་གི་བ་ལ་མ་དབང་ག་ཀབ་ཀ་བུ་ནི་བུམ་པ་ཅོད་པན་རིགས་ལྔ་རྨ་བྱ་གི་སྒྲོ། ནི་བུམ་པ་ཧང་དང་ཤེ་དོ་བ་ད་སོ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 ་ནའི་བ་ཨོ་མ་གི་ར་བྱང་མེ་ག་དོན་ད་ག་སེམས་ཨུ་ཉུ་ཁེ་པོ། ཨ་ནི་ཨོ་ཉི་བ་ཐ། ཏེ་ནཱ་དུས་ཚོད་ད་སུ་ལ་ཨ་ནི་ཨོ་ཧེ་ཨ་ནི་ཡེག་ཐབས་ཐུ་ཤི་གི་ལ་ནི་ཅི་དང་ཆ་ཚང་བ་དང་ཧ་རང་ ཡེག་པ་ཊའིམ་ཊའིམ་བུ་མ་བ་ལ་ཡོམ་ཆང་ཆ་ཚང་ཆ་ཚང་བུ་ཡེག་ནི་ལ་སེམས་གི་བུ་ཧང་དང་ཆོ་ལེ་མར་བུ་ཨ་ནི་དུས་ཚེ་ཨ་ནི་ནཱ་བུ་ག་ཡེག་པ་གི་ལ།